Meeqqanut nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Ullumikkut nutaarsiassat timersornermut tunngangaatsiarput. Ulluni makkunani Arctic Winter Games ingerlanneqaleruttorpoq. Arctic Winter Gamesimi nerrivimmi arsaararnermi nunarput bronzenannerussasoq oqaatigineqarpoq. Bronzenanniuttussat ilagaat Arnakkuluk Nielsen aamma Aviana Rødgaard. Angutini inuusuttuni kalaallit marluk aamma bronzenanniussapput, Oscar Hammeken Bruno Pikilu bronzenanniutissallutik. Arnat inuusuttut akornanni kalaallit marluk Tinannguaq Petersen Juliane Schmidtilu bronzenanniussapput. Soorlu aamma nukappiaqqani Paavia Jeremiassen Kunuunnguaq Mørchilu bronzenanniutissallutik. Finalemut anguttoqarpoq. Marlukkaarluni unamminermi kalaallit finalemut annerput. Finalini marlunni kalaallikkut guldinanniussallutik. Timersornermiiginnassaagut. Tassa ulluni makkunani nunatsinni Avannaata Qimussersua ingerlanneqaleruttorpoq. Marsillu ulluisa 20-ani meeqqat qimussimik unammisinneqarput. Meeqqat 15-it Sisimiuniit avannamut Saattunut peqataapput, 6 kilometerilu ingerlaarfigineqarluni. Meeqqat Avannaata Qimussersuaraanni nummer etsinngorpoq Ilulissaneersoq Nick Christensen, nummer tonngorpoq Saqqameersoq Inaluk Jensen, pingajuattullu apuuttoq tassaavoq Niaqornaarsummeersoq Anguteeraq Petersen. Maannalu atuakkiornerup silarsuaanut. Inuusuttut atuakkiornermut soqutigisallit 15-iniit 30-t tungaanut ukiullit unammisinneqaqqammerput. Unammeqataasunilu qulit pitsaanerpaatut toqqagaasut nassaarineqaqqammerlutik. Inuusuttullu nassaarineqartut qulit aprilimi Tasiilami allannermut bootcampertinneqassapput, tassa sungiusarneqassallutik. Septembarimilu Islandimut Danmarkimullu angalassallutik. Tassani nunani avannarlerni inuusuttut allat atuakkiornermi soqutigisallit naapissinnaajumaarpaat. Naggasiullugu takutissavarput Arctic Winter Gamesimi unnuk kulturisiortut. Arctic Winter Games timersornerinnaanngilaq, sapaatip akunneratami ingerlanerani kulturikkut assigiinngitsunik aamma aaqqissuussisoqarpoq. Najukkami eqqumiitsuliortut suliamminnik takutitsinissaminnut periarfissaqarlutik. Ilaatigut eqqumiitsulianik saqqummersitsisoqarpoq. Katersugaasiviit tamanut ammatinneqarput. Aamma soorunami inuit erinarsuutaannik inngernermillu takutitsisoqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, ataasinngorpat allanik nutaarsiassaateqarluta uteqqikkumaarpugut.